Silozi hape bateelezi ba puo ya Silozi mane ni bana ba sikolo. Kacenu ni mi tela ni likande. Mwa likande mo ku iputezi kelezo. Kelezo ye nde hahulu yeo i kona ku tusa mwanaa sikolo. A lu ye mwa likande la luna. Kuti likande la luna ki ñaka ni mwanaa sikolo. Likande la luna ki ñaka ni mwanaa sikolo. Kuti, mwa naha ye ñwi ne ku na ni mwanaa sikolo. Naa sa ezi hande kwa sikolo. Bupilo bwa hae ne bu tezi maziyezi. A hupula ku ya ku ñaka ku yo bata mulyani wa ku eza hande kwa sikolo. Mane haiba kwa konahala a zwe mubano mwa sitopa sa hae. Ñaka a lumela ku mu tusa. Sa mu fa kakota ka kanyinyani ka ka omile kuli a ka beye mwa mukotana wa hae. Ha ka yo fita, a yo ka beya kwatasaa musamo wa hae. Cwale ñaka a mu fa milao ye milaalu ye sa tuliwi, konji ha ka feza lituto za hae. Mulao wa pili, bana bahesu, mu teeleze, ne li ku zuha ka nako ya kakusasana-sasana ya mapakela, batu inge ba sa lobezi, ni ku nga libuka za hae ni ku kala ku bala. Mulao wa bubeli ki ku sa tubeta musizana kapa ku swala musizana silimo mukatumbi. Mulao wa bulaalu, ha swaneli ku lwana ni ku kanana ni maluti, kapa nihebile ni mwanaa sikolo. Haiba inge a loba mulao u li muñwi, kapa ku loba milao kaufelaa yona, u ka pulumuka. Taba yeo ya sabisa hahulu mwanaa sikolo. A nga mulyani a yo beya kwa musamo. A kala ku pakela kakusasana batu ba sa lobezi. A bala libuka za hae. A ikambusa kwa bana ba basizani. A ba ni likute fapilaa maluti, mane kwa bana ba sikolo cwalo. Silimo ha si felile, mushimani a eza hahulu hande, a zwa mubano mwa sikiliti kaufela. Mane muuso wa mu fa ku mu lifela kwa sikolo se si pahami kwa America. Mushimani a nyakalala, a ba ni tabo. Mushimani a hupula, "Kanti ni kute ku ñaka ni yo mu lifa mali ka ku ni tusa." Ha a fitile ku ñaka, inza menya, ñaka a mu tolisa. Mushimani a li, "Bo ñaka, ni itumezi hahulu ku mina. Mulyani wa mina u sebelize. Ni eza hahulu hande kwa sikolo, kuli mane ni fumane masheleñi, muuso u ka ni lifela kwa sikolo sa kwa America." Ñaka a menya habeli halaalu. A bulelela mwanaa sikolo a li, "Ha ku na mulyani o ne ni ku file. Ne li kakota fela ke ne ni nopile fande a lapa la bo ma ku ipilisa. Ki wena muñi ya naa pakelanga ku zuha ku bala ni ku ikambusa kwa bana ba basizani ni ku ba ni likute fapilaa maluti. Musebezi wo ki wena yo u ezize, isi na ñaka. Ha ku na nihebile mulyani o mukana o ni ku file." Mwanaa sikolo a makala, a komokwa, kono a tula mwahalimu ka tabo, ku utwisisa kuli kanti ki yena muñi ya naa bala ni ku ikambusa kwa bana ba basizana, mane ni ku ba ni likute fapilaa maluti. Bana bahesu, bana ba sikolo, ha mu teeleza likande le, li bonisa fo ku sweu kuli mutangana yo naa ziyelehile, naa sa ezi hande kwa sikolo. Kono ha kalanga fela ku pakela ku bala, ku tokomela libuka za hae, ku ikambusa kwa bana ba basizana, ku ba ni likute fapilaa maluti, a eza hande-nde-nde kwa sikolo. Ni itumezi. Ni sepa kuli ku lona likande le, li ka mi tusa ni mina kuli kwa mafelelezo mu zibe kuli mutu ha sebeza ka taata, u ka yo fumana mupuzo o munde kwa mafelelezo ni ku eza hande kwa sikolo. Lu itumezi.